สบายดีพี่น้อง กราบทักทายสบายดีสวัสดีเอฟซีสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอันดีเนาะ สบายดียามแลงๆ พี่น้อง ตอนนี้มาหดสวนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเปิดหน้ากันเนาะ นี่ เปิด ก็คือมื้อนี้ บ่มีหยังเฮ็ดพี่น้อง มาหดสวนแล้วก็ถืกเขียวขัวเฮาเนาะ อีแม่ยามขัวอยู่ น้องอันก็เลยมาหดสวนมื้อนี้ เดี๋ยวจักหน่อยสิย่างไปขัวพี่น้อง อันนี้เป็นหมากพริกอีแม่ปลูกใหม่พี่น้องเอ้ย นี่เราเฮ็ดอ้อมไว้เพราะว่า หัวตัวนี้มันนี่ ไก่เข้าได้เนาะ ไก่หลายๆ มันมาขวดเบิดไก่ คันบ่เฮ็ดไว้แนวนี้ก็แม่นบ่ได้กินเนาะ เอ้า น้ำมันขึ้นเทิงบ่จ๊ะ หดผักก่อนเนาะ หดอยู่นี่แล้วก็ไปหดอยู่เทิง เดี๋ยวสิอัปเดตผักเลยพี่น้อง ผักนกกินเนาะ นกกินหมด เหลือแต่ผักกาด ผักสลัดนกกินเบิด สิได้บงใหม่อีกละ บงใหม่มันก็สิกลายยามปลูกมันแหละล่ะ ที่จริงเฮาปลูกแต่พู้นพู้น เฮาปลูกสะหลายพี่น้อง แต่มันก็ปลูกยามใดก็ได้ บ่กลายหรอก แต่ว่าคันมันไปฮอดหน้าฝนแล้วมันสิดูแลยาก หดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิหดผักแล้วสิพาไปเบิ่งเนาะ ยามขัวสองมื้อพี่น้อง ได้เงินเท่าใด เพราะว่าถืกเขียวขัวเฮาอีกแล้ว แล้วก็สิสรุปรายได้เนาะ รายได้ทั้งหมดเนาะ รายได้คร่าวๆ ทั้งหมดของ ที่ว่าจะได้พี่น้อง ของการเฮ็ดสะพานตั้งแต่เริ่มเนาะ น้องอันกะบ่ฮู้ว่าแต่ละจุเพิ่นได้เท่าใดเนาะพี่น้อง กะเดี๋ยวสิไล่ให้พี่น้องเบิ่งแบบคร่าวๆ เพราะว่าคันเฮาได้เท่าใดเฮากะไล่คร่าวๆ พี่น้อง จุอื่น คันไล่เบิ่งคูณเบิ่งมันสิถืกเงินเท่าใดเนาะ เดี๋ยวเฮาหดผักก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้อง แล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งผัก ก็จั่งไปขัวเนาะ จั่งไปเบิ่งเงิน เงินที่น้องอันเก็บมา เก็บค่าขัวมานี่ เฮ็ดขัวมานี่ อีแม่เราบ่ได้ใช้เนาะพี่น้อง น้องอันก็สิให้พี่น้องเบิ่ง แบบเราโฮมไว้ให้มันได้ทุนมันก่อนหั้นนะ ก็จั่งฮู้ว่าเฮาได้ทุนกำไร ทุนส่ำใด กำไรส่ำใดหั้นนะ แต่ว่าปีแรกน่าจะได้กำไรบ่หลาย พอได้แต่ทุนเนาะ แล้วก็เฮาเที่ยวเองพี่น้อง เพราะว่าเป็นปีที่เฮาซื้อแป้น แป้นเฮาซื้อต้นปี อีกปีหน้าเฮาเก็บไว้ใช้อีกก็ได้พี่น้อง แป้น แต่บางทีก็อาจสิได้ซื้อเพิ่ม เพราะว่ามันก็มีตัวแตกตัวหักเนาะ แล้วก็เวลาเฮาเก็บหั้นนะ เวลาเฮาหมางขัวหั้นนะ เฮาอาจสิเฮ็ดมันหัก แล้วก็เฮ็ดมันเสียไปนำหั้นนะ ก็สิซื้อเพิ่มแหน่ อ่ะ อีแม่มาแล้ว เจ้ามาแล้วบ่แม่ แม่เรามาแล้วพี่น้อง ไป เดี๋ยวเฮาหดผักก่อนเด้อพี่น้อง จักหน่อยสิพาไปเบิ่งผักตัวบงใหม่ อันนี้มีแต่กกหมากพริกดอก นี่พี่น้อง อันนี้สวนเทิง อีแม่หด เรามาแต่ยามขัวแล้วเนาะ มันก็ยามขัว ได้เท่าไรแม่มื้อนี้ 600,000 กว่า 660,000 บ้านนี่ได้ 700,000 บ่ เออ เดี๋ยวน้องอันสิพาไปเบิ่งพี่น้อง จักหน่อยย่างไปขัว หดผักกันเนาะ จะหดเบื้องนี่แหละก็ต่อเด้อ จักหน่อยข่อยสิหดเบื้อง เฮาเลยทันได้บงเนาะพี่น้อง นี่เฮาเตรียมไว้ บ่อนเฮาสิปลูกผัก ไปเอาขี้งัวมาอีก น้องอันเอามามื้อนะ เดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งผักที่เฮาบง โอ้ย นกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้สลัดเนาะ เอ้ย อันนี้ผักกาด สลัดบ่เหลือเนาะ นกกินหมด นี่เด้ มันตอดกินเบิดพี่น้อง น่าจะได้บงใหม่เนาะ อาจสิบงแบบบ่ต้องบงนานๆ หั้นนะ สิลองบงแบบอื่นเบิ่ง มันกินเบิดพี่น้องเอ้ย หรือว่าก็บง แต่ว่าสิปกเอา หาอิหยังที่มันเป็นตะข่ายเนาะ มาปก มันกินเบิดพี่น้อง กินแต่ผักอันเดียวฮะ อันนี้ก็ผักหอมป้อม หอมป้อมกำลังอันนี้พี่น้อง เอามา หรือว่าจะหดโลดคราวหนึ่ง ซุบใส่ มันหดง่ายอยู่พี่น้อง เฮาต่อท่อน้ำ เฮาเอาอันนี้ซุบใส่เนาะ แล้วก็หดสำบาย หอมป้อมข้อยปลูกเป็นอันนั้น เป็นแถว มันก็ยังหลกแม่กว่านี้ โอ้ย หลกๆๆ อิหยังหลก บ่ได้กิน หลกคันแหละ หลกอิหยัง นี่เด้ เจ้าเห็นบ่ได้ ตัวนี้มันเบิดไป คือจั่งมันหลกแต่ผักอันนี้ ผักอันนั้นก็หลกคือกันเนาะ ดำเนาะ นี่เลยค่ะ แต่ผักสลัดนี่หลกเบิด หลกจนเบิด สงสัยมันมันมั้ง มันแซบ อ่อนก็ขนาดนี้เนาะ มันใหญ่แล้วมันยังอ่อนอยู่หั่นนะ ผักส ลัดมันอ่อน นี่มันกระดกน้ำเลยเด้ สิมันกระดกกระกะ เพื่ออันมันง่ายเขาอยากลดน้ ำ จักหน่อยพี่น้อง จักหน่อย มันส่ำหนึ่งเฮาก็สิเอาไปขยาย 10 กว่าวันพู้นแหละมันขยายได้ อันนี้จักมื้อเฮาปลูกมาบ่ทันพอขยายซ้ำ มันต้องต้นใหญ่กว่านี้จักหน่อย อีกเบิดแตกอยู่บ่ บ่ ตัวนี้บ่พอ เด่น ประมาณ 10 กว่าไน บักเด่นนับไนได้ มันต้องบ่งแนวอันนั้นพุ้น บ่งใส่กล้องใส่หยัง ไปพี่น้อง อันนี้ก็ผักอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ หาก็ขึ้นซ้ำ แต่ผักตัวนี้นกกินเบิดพี่น้อง โอ้ย แต่เสียดายเนาะ ตาซังเนาะ นกนี่หลายโพด นกจิบ นกในบ้านนี่แหละ อันนี้ผักชีเฮาหว่านใหม่ นี่แม่หว่าน นี่แหละพี่น้อง ผักก็ดีประมาณนี้ ไป เดี๋ยวเฮาสิไปย่างไปขัวเนาะพี่น้อง เฮาสิไปนอนขัว นอนมื้อแลงพู้นแหละ เดี๋ยวน้องอันสิพาไปย่างเบิ่ง แล้วก็ไปนับเงินเนาะ ว่าได้เท่าใด ยามขัวสองมื้อพี่น้อง มื้อนี้กับมื้อวานนี้เนาะ เดี๋ยวเฮามาขัวพี่น้อง ให้อยู่ขัวเนาะ ลุงบานนี่ ลุงบานอยู่ผู้เดียว ถ่ายคลิปก่อนแป๊บหนึ่งลุงบาน เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ ได้เงินเท่าใดเบิ่ง เอามาเบิ่งก่อน เงินตะวานนี้ก็อยู่นี่บ่ลุงบาน หรือมีแต่เงินมื้อนี้ ตะวานเขาจะแล้วบ่ได้เบิ่ง อันนี้เป็นมื้อที่ 2 เนาะพี่น้อง ยามขัวก็เที่ยวเฮามื้อวานนี้เนาะ กับมื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 2 ก็วานนี้น้องอันก็มานอนเนาะ แต่บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งว่ามีเงินเท่าไหร่ในนี้ นี่พี่น้อง เฉลี่ยประมาณมื้อละ 1,000 บาทเนาะ 1,000 กว่า อันนี้สงสัย พวกป้าแหม่งกับอีแม่ลาวนับ ลาวแนบไว้เนาะ อันนี้แนบหนึ่ง นี่เด้ กับตัวนี้อีกพี่น้อง นี่ จักเท่าไหร่แหละ ประมาณวานนี้ 700,000 เจ็ดกับหก ประมาณล้าน อันนั้นเนาะพี่น้อง ครับ 1,300,000 แล้วก็กลางคืนเฮาบ่ได้นับเนาะ คืนวานนี้บ่ได้เนาะพี่น้อง เฮายามกลางคืนนะ เพราะว่าอากาศมันหนาว คนเขาบ่ค่อยเที่ยวช่วงนี้ เฉลี่ยซะพี่น้อง ประมาณมื้อละ 1,000 กว่าเนาะ เก็บค่าขัวนี่ก็ดี นี่ อันนี้ก็ นี่น่าจะเงินมื้อก่อนเนาะ ที่มัดไว้ มื้อละ 1,000 มื้อละ 1,100 1,000 กว่า แล้วแต่จุเนาะ แต่จุอื่นเขาก็เคยได้ล้านหนึ่ง เขาก็เคยได้เป็นล้านพี่น้อง แต่จุเฮา บ่เคยเนาะ ส่วนหลายหั้น หลายสุดก็ 7-8 แสน 7 แสนปลาย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศเลยพี่น้อง บ่ได้ถ่ายจังสิเฮิงแล้วเนาะ หลังจากที่ขัวแล้วก็บ่ได้มาถ่ายบรรยากาศแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ขัว อัปเดตขัว ใส่มา ขัวก็ยังแน่นคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าบ้านเฮาเฮ็ดนี่ เฮาสักไม้หลายเนาะ น้ำก็บกลงแฮงพี่น้อง มันสูงเด้ ตอนเฮ็ดหั้นบ่ได้สูงเด้พี่น้อง นี่ บัดพอมาตกแล้งมาแล้วมันจะสูงเนาะ น้ำมันบกลงแฮงพี่น้อง ไป เดี๋ยวสิพาย่างมาเบิ่ง บรรยากาศอยู่กลางขัว บ่อนที่เฮาแปลงก็โอเคเนาะพี่น้อง บ่ได้ลุบแฮงปานใด ก็ยังพอเที่ยวได้อยู่ อันนี้บ่อนน้องอันตำมื้อนะพี่น้อง เบิ่งติ นิ้วเกาะอันนี้เด้ ตีนตำขับสะเหลง มัวแต่ เบิ่งดีคนเนาะ ตีนตำ ตำนี่ ดีแล้ว เล็บบ่ออก เกือบเล็บออก กะน้องอันก็อยากมาสรุปเนาะพี่น้อง ก็คือที่น้องอัน ส่วนน้องอันหั้นนะ มันสิมีห้าจุเนาะพี่น้อง จุหนึ่งสามคน สามห้าก็ 15 แบ่งกันจุละสาม มีห้าจุเนาะพี่น้อง ห้าจุ สิผัดกันยามคนละสามมื้อก็ตกคนละมื้อ ซ้ำเฮายามคนละมื้อหั้นแหละพี่น้อง แต่ว่าเฮาแบ่งกันเป็นสามจุเนาะ ยามรวมกันบัด บางมื้อมันก็ได้ 600,000 บางมื้อมันก็ได้ 700,000 หั้นนะพี่น้อง ในสามมื้อเฮาก็เอามาแบ่งกันเนาะ แล้วก็ที่น้องอันได้หั้นพี่น้อง ยามขัวหั้นเนาะ น้องอันสิไล่เบิ่ง สิคิดรวมเนาะ คิดรวมว่ามันสิได้เท่าใดพี่น้อง 2 ล้าน น้องอันยามหั้น ประมาณเทื่อละ 600,000 แล้วก็ 700,000 6-7 แสนนี่แหละพี่น้อง สามเทื่อเนาะ ได้ 2 ล้านปลาย ก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้อง เบิ่ง น้องอันได้เท่าใด ได้ น้องอันได้หั้น 2,100,000 เนาะพี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ดสะพานมาเนาะ น้องอันมายามได้หั้นนะ เงินนั้นนำอีแม่พุ้นแหละพี่น้อง น้องอันคิดเบิ่งเนาะ มายามหั้นได้ 2,100,000 เดี๋ยวเฮาสิมาคูณเบิ่งเนาะพี่น้อง ตีซะมื้อละ 1,000 ซะ เอา มื้อละ 1,000 วันละ 1,000 บาทพี่น้อง บางวันมันก็บ่ได้เด้อพี่น้อง คันเฮาเอาในสามมื้อหั้นมาหารกัน มันก็ตกประมาณนี้แหละ เปิดมาได้ 59 วันเนาะ มาคูณ เฉลี่ยมื้อละ 1,000 ซะ มื้อละ 1,000 บาทพี่น้อง ก็ 59,000 เนาะ เฉลี่ยว่าคันเฮายามขัว บางมื้อมันได้เกินนะพี่น้อง ได้เกิน 1,000 บาทเนาะ บางมื้อหั้นได้เกินแน่นอนพี่น้อง เพราะว่าคันมาหารกันสามมื้อ มันประมาณตก 1,000 กว่าเนาะ 1,000 นิดๆ เพราะว่ามื้อละ 700,000 600,000 มาหารกัน รวมๆ แล้ว เปิดขัวมาได้ 59 วันเนาะพี่น้อง ก็ได้ 59,000 บาท 59,000 บาท มันตกเป็นเงินกีบเท่าใดพี่น้อง เฮ็ดขัวหั้น งบที่น้องอันขึ้นว่าหั้นเนาะ ประมาณเท่าใดแหละพี่น้อง จำบ่ได้เนาะ ตอนนั้นขึ้นให้ มาคูณเป็นเงินกีบก็ 680 เนาะ 680 59,000 40 ล้านกีบพี่น้อง ตั้งแต่เปิดสะพานมาเนาะ ได้เงิน 40 ล้านกีบ หรือว่า 59,000 บาท อันนี้น้องอันคิดไล่คร่าวๆ เนาะ เปิดสะพานมาได้ 59 มื้อ คิดไล่คร่าวๆ ว่า ได้มื้อละพัน แต่ความจริงแล้วมันบางมื้อมันได้เกิน แต่ส่วนน้อยดอกพี่น้อง สิได้บ่ถึงพันหนึ่งหั้นเนาะ คันเฮาเอามาหารกันได้ คันเฮายามสามมื้อแล้วมาหารกัน คันเฮาเว้า มันแล้วแต่ดวงเนาะพี่น้อง คันผู้ใดดวงดีถืกจุที่มีงานเนาะ งานนั้นงานนี้ แล้วคนข้ามหลายก็จะได้เงินหลายเนาะ แล้วแต่ว่าไผสิดวงดีหั้นนะ แต่ที่น้องอันยามมาแล้วเอาไปให้อีแม่เนาะพี่น้อง ได้ 2,100,000 กีบเนาะ ก็ประมาณ 3,000 กว่าพี่น้อง พันหนึ่ง 600,000 ปลาย 680,000 2,000 ก็ล้านสอง 2 ล้านก็ประมาณ 3,000 กว่าเนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ยังบ่ทันได้ทุนเลยพี่น้อง นับแต่ละคนเนาะ ยังบ่ได้ทุน ทุนหั้นก็คือ 5,000 เฮ็ดสะพานเนาะ 5,000 บาท คนละ 3 ล้านพี่น้อง แต่น้องอันคันยามบิดเดือนนี้ไปเนาะ จูน้องอันนี่นะ ของอีแม่นี่นะ ลาวก็สิได้ทุนเนาะ ยังอีกเที่ยวหนึ่งพี่น้อง ยังอีกเที่ยวหนึ่งก็ได้ทุนที่เฮ็ดขัว ที่เหลือก็จะเป็นกำไร ขัวนี่ก็เดือนหนึ่งได้ยามสองเทื่อเนาะพี่น้อง ขัวนี่สิได้หมั่งประมาณเดือน 6 พี่น้อง อันนี้ก็เดือน 1 เด้อ เดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 ก็ยังหกเดือนเนาะ แสดงว่า เดือนที่สองนี่จะเริ่มเอิ้นว่ากำไรเนาะพี่น้อง กำไรของการเฮ็ดขัวจะเริ่มไปที่เดือนที่สองเนาะ สำหรับจูของน้องอันเนาะ คันสิว่ากำไรคุ้มบ่พี่น้อง ก็กำไรก็คือเฮาเที่ยวเองเนาะ เฮาเฮ็ดอยู่บ้านเฮาเองหั้นนะพี่น้อง ข้ามเอง ข้ามขัวนี่เที่ยวละ 10 พันเนาะ รถจักรกลับไปกลับมาก็ซาว 10 พันกีบก็ประมาณจักบาทแหละพี่น้อง 20 บาทบ่ มันก็มื้อหนึ่งเฮาข้ามไปเท่าใดเทื่อพี่น้อง เฮามีเวียกมีงานหั้นนะ คันว่าบ่ได้เฮ็ดมันก็บ่คุ้มนะ อันนี้ก็คุ้มที่เฮาใช้เองเนาะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้แหละ การที่เฮ็ดขัวมาก็เนาะ เงินรวมๆ แล้วตีว่าวันละพันเนาะพี่น้อง คร่าวๆ บางคนเขาก็ได้พันกว่า เขาได้ล้านหนึ่งเนาะพี่น้อง ล้านหนึ่ง ล้านกีบนี่ก็ประมาณพันกว่าบาท พันหนึ่งหั้น 1,000 บาทหั้น หกแสน 80 85 เนาะ 80 พัน 85 พันนี่แหละ แล้วแต่เรทเนาะพี่น้อง แล้วแต่มื้อมัน 2,000 ก็ล้านสอง 1,200,000 เนาะ เขาได้ล้านหนึ่งก็ 1,200 1,300 บ่ บ่แน่ใจเนาะพี่น้อง ประมาณนี้แหละ แต่โดยรวมเนาะ คันไล่จูคนอื่น คันไล่ว่ามื้อละ 1,000 บาทเนาะ ก็ได้ 59,000 เพราะว่าเปิดมา 59 วันพี่น้อง คันเอามารวมกันเนาะพี่น้อง ก็หลายอยู่ เอามารวมกัน แต่ว่าเฮาบ่ได้รวมเนาะ ได้หลายกว่า 59,000 แน่นอนพี่น้อง เพราะว่ามีเงินเก็บ นักเรียน แล้วก็มีเงินเก็บคนที่เขาเสียรายเดือนหั้นนะ ผู้ใดเสียรายเดือนเขาจะจ่ายเป็นรายเดือนแหละ เขาก็จะเก็บไว้เป็นเงินกองกลางเนาะ ไว้ซ่อมแปลงสะพาน หรือว่าไว้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะพี่น้อง เบิดนั้นเพิ่นก็สิแบ่งกันบาดเดียวเนาะ บ่แม่น 59,000 แน่นอนพี่น้อง กัน จะหลายกว่านั้น แต่น้องอันตีกลมๆ ว่าเฉลี่ยซะห้าหาหกหมื่นเนาะ ตั้งแต่เปิดสะพานมา 59 วันนี่ได้เงินประมาณห้าหาหกหมื่นบาท งบสร้างสะพานนี่ก็ประมาณเจ็ดบ่ 70,000 บ่ น้องอันไล่มา 70,000 70,000 หรือเท่าใดล่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามก็จะฮู้เนาะ ก็นี่แหละพี่น้อง เฮ็ดสะพานมา 59 มื้อเนาะ ก็สิได้เงินราวๆ นี่แหละ ประมาณนี้แหละ ห้าหาหกหมื่นบาทเนาะ ก็เพื่ออันนั้นขัวเพก็สิได้กำไรคนละเล็กละน้อยเนาะพี่น้อง เพราะว่ามี 15 คน ถ้าว่าเป็นหุ้นส่วนก็ 15 หุ้นเนาะพี่น้อง ก็เอาเงินมาลงทุนแล้วก็กระจายหั้นนะ ส่วนตอนเฮ็ดนี่ก็เฮาบ่ได้ไล่เงินค่าแรงเนาะ ที่เฮามาเฮ็ดนี่ เฮาแบบแรงตัวเองหั้นนะ เฮาก็บ่ได้ไล่ คันเฮามาไล่ เป็นวันค่าแรงขั้นต่ำอีก คันเฮามาลบมาบวกกัน ก็สิได้บ่หลายดอกพี่น้อง แต่ก็เฮ็ดพอได้เที่ยวเองเนาะ ก็นี่แหละ ข้อดีของการเฮ็ดขัว ก็เฮาก็ได้ใช้ได้เที่ยวเองเนาะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่อยู่แถวนี้เนาะพี่น้อง หรือว่าผู้ใดอยากมาเที่ยวมาข้ามก็ มาได้เนาะพี่น้อง หรือว่าคันมีเอฟซีเพิ่นผ่านหั้นนะ เพิ่นอยากเข้ามาเบิ่ง สะพานนี่เป็นสะพานไม้ไผ่อยู่บ้านนาขามตังหลางเนาะ เมืองชนะสมบูรณ์ แขวงจำปาสักพี่น้อง เปิดมาได้ 59 มื้อแล้วสะพานเฮานี่ เดี๋ยววันนั้นก็ได้แปลงอีกเด้อพี่น้อง อาจจะได้แปลงอีก พุ้นแหละ ซ้ำน้ำมากน้ำขึ้นก็สิได้มาเอาแป้นออกเนาะพี่น้อง ไป สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เบิดเพียงส่ำนี้แหละเด้อพี่น้องเอ้ย น้องอันก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากแล้วเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณขอบใจเอฟซีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย